Endelea, wewe endelea. Niyo itagwa pint imwe ya ndamu, niyo igagwa one unit. Weta cibitari ukaigua mwanya na kwenda unit ithatu, menye nande akethwa akita o ithatu. So, ki men, betagia kudonate every 3 months, eh? Ni sawa sawa? Yeah. Ke women, they can donate after every 4 months. So for men, every quarter, they can donate blood. Kenda baita ka unit ka kamwe. So, as simple as that. Kenda nande batetheria ati bara be cibitari ndere. Sawa, kiri sawa. Amiru mbo bothe. Kiri Amiru nande i kwencourage mono, ikenda benderea, betha bena moyo jura jugutethaniria. Ino ntu bara be cibitari na aria, ati na bote ba kubateria. Tiga Amiru betu bo, sentu bomba kubateria, ikenda bomba kwithirwa bakiona ndamu, ethirwa iking'ana macibitari jetu. Challenges iria kwithagwa ikurukaira mono uria nzene iriku? Kwina challenges inyingi mono nontu antu batina umenyo buria bukita ndamu. So, na ni antu bakethirwa bakimenya umenyo buu butethaniria, at least tutiumba kwithirwa twina thina nontu tuga bara bagwitia ndamu ni baritie o 10 percent ya population yetu. So, ukethirwa bena umenyo buu, antu bara bakwenda utethio buu, bethirwa bena igita ririega mono, botetheka kirahisi. Ara kuri kungo ni ariku? Itwethagirwa turi aja, jara maingi itwethagirwa turi aja tauni, G4S aja, kana nandi ja riria cukuru ikuri, itwethagirwa twi institutions cietu. Ina nandi igita ja riria COVID, na iji nandi jara maingi buthatwithira aja. Inchi. Appeal yakwa inene nandi ki anaichi, eka tu embrace gintu giki kira baina na ndamu. Ikenda at least bara bena aya batina muntu wa kubatetera. Tiga batu na beo ona kwina activity yenye. At least nandi bukaitorea bukadonate. Na kwigeta screen. Mwaji ora hospitali ari. At least kwetha kwina accident kana bara bena anemia, batetheka kirahisi, batigwitia relative donation. Ikwira mutonja kwa kana abagu kana ng'ina agutetheria, at least ikethwa i blood bank. Kenda kwina ndamu ng'ani. What is the advantage of these people coming to donate blood? Advantages ni nyingi mono nontu one, weja ukamenya blood group yaku wethirwa utite, ukethirwa ukimenya HB yaku wethirwa ni ng'ania kudonate, na ukethirwa at least nontu tuga ndamu ndene ya mwiri ikara ntuku 120, at least wadonate nandi ukethirwa wina kanya inya ka mwiri kuthithia ndamu ingi. At least nandi kwina advantages inyingi nontu kandi ukaewa kumenya blood group. At least wethirwa ukimenya in case of wethirwa wina emergency, womba gutetheria rahisi, utina igwita kuthimira umenya blood group ni.